Israelnga nguraṟa tjuṯaya rawa anangi Itjipalanguṟu Kainantakutu, nyinnga kuḻi nampa panya 40. Ka tjananya Godalu alpamilaningi munu panya ngangkaḻi tjunu, ka ngangkaḻi nyara paluṟu tjanala kuranyu anangi. Kaya nyara palunya nyakula waṉaningi, ka mungangka tjananya tilingku katiṟinangi. Kaya ankula ankula paḻtjatjiratjaringu, ka tjanampa kuka tjuḻpu iyaningi Godalu ngalkuntjaku. Munu mai kuḻu iyaningi ngapaṟi puṟunypa ini mana tjana uraṟa ngalkuntjaku. Munu mina panya kurakura ngaṟanyangka tjanampa palyaṟunguningi, munu piṟuku kutjupa-aṟa mina wiyaringkunyangka tjananya puḻinguṟu ungangi. Munu warmaḻa tjuṯangku tjananya pikangku pungkunyangka Godalu tjananya witulyanu palumpa aṉangu tjuṯa tjana puḻkaṟa pungkula wiyantjaku tjananya. Godalu panya tjanampa puḻkaṟa mukuringkula alpamilaningi tjananya. Palu kutjupa-aṟa tjana kuraringu Godanya kulilwiyangku wantira. Ka tjananya pikantanu Godalu, kaya kutjupa tjuṯangku wangkangi, "Nganaṉa piṟuku pikangku pungkuwiyangku wantinyi. Palyala wantira nyangangka nyinara iluma, pararitjaku ankunytja wiya." Ka Godalu watjaṉu, "Palya nyura mukuringkulampa iluku ngura nyanga palula Kainantakutu ankunytja wiyaṯu." Kaya kutjupa tjarangku wangkangi, "Ngura nyaratja parari mulapa, kala nganaṉa kuraringanyi mai nyanga mana rawangku ngalkuntjaku." Ka Godalu tjanampa patjantjaku liru tjuṯa iyaṉu, kaya tjuṯa kutjupa ilungu patjannyangka. Ka kutjupa tjuṯangku watjaṉu Mosenya, "Nyaakun nyuntu nganaṉanya katiṟinanyi? Palu Godalunta nyuntunya mayatja tjunu? Wiya, nyuntunkun walytjangku mayatja tjunu." Ka alatji wangkanyangka Godalu kulinu, munu tjanampa manta aḻaṉu paluṟu tjana paḻtjuṟa ngaṟanytjitja, kaya mantangka tjarpara ilungu. Ka tjanampa kutjupa-aṟa mina wiyaringu. Ka Godalu Mosenya wangkangu, "Apungka pala wangka, ka mina palulanguṟu pala pakalku." Palu Moselu Godala kulintja wiyangku wantingu puṯu mulamularingkula. Ka Godalu palumpa mirpaṉarira palula watjaṉu, "Nyuntu ngayuku puṯu mulamularingkulan ngura Kainanta wirkankunytja wiyaṯu ngaṯalpa wiyaringkuku." Kaya ngula Israelkunu tjuṯa Kainanta itingka wirkaṟa nyinangi. Ka Godalu Mosela wangkangu apu katunguṟu tatiṟa ngura nyakunytjaku. Ka paluṟu tatiṟa ngura nyangu munu palulanguṟu ilungu ngura pala palulalta. Ka apu panya murpu palula katuṯu Godalu Mosenya tjuṉutjunu. Munu palulanguṟu Godalu Israelkunu tjuṯaku mayatja kutjupa ngurkantanu, wati ini Tjatjuwanya. Ka tjananya paluṟu aṉangu tjuṯa katira wirkakatingu manta panya Kainanta, panya iriti Godalu tjananya kalkuṉu manta palunya ungkunytjikitjangku.